Anăn mơ̆ng anei kâo lŏ bi bang mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang khăp ing tơlơi anei kơ mơi kiăng mđung đĭ hăng tơlơi ruă ruê. Mơi pơdah tui hăng tơlơi hing thâo mơi mă mơ̆ng tơlơi pơrŭng asăp mơ̆ng wê wa hăng tơlơi thâo kơ ană ƀuôn sang plei pla ta. Rĭm čar rĭm anih ta ƀuh tơlơi knŭk kna Yuăn leh arăng pơmŭt ñu mơ̆ng trôm hră leh dơ̆ng kiăng phak pơkra tơ ñu yua ñu soh tơlơi phiăn. Yua anei lĕ, ta lĕ bi bang mơ̆ng tơlơi phiăn ta ƀuh anăn brei mơi pơdah brei ih ƀuh lă. Hăng tơlơi Yuăn, pơdah hiăm pă kơ ñu lĕ. Yua dah tơlơi Yuăn yơh kơ tŭm klŭm, wăt jring jrei đei bơnar, mĭt wa. Anăn mơ̆ng tăm brei tăm dih lu kâo pơhiăp, đa hăng tơlơi jrei, sa tơlơi jrei, đa tơlơi đei, đa yơh thâo. Tơlơi đa kơ bơnar, đa kơ ƀu thâo hluh ôh, rơkâo pap ñe, đa kơ hô, đa čơtiêng. Tăp năng mơ̆ng Yuăn mơh. Ñu anăn anei kâo jing anăn mơi ruă ruê anăn lĕ, ruê tơlơi jrei đa, brei pơhiăp rah kơ tơlơi Yuăn. Brei ñu phân tích klĕ, leh anăn brei mơi tlaih čŭn kơ tơlơi jrei, brei tơlơi jrei hăng đei lĕ ñu pĭt mơh, tơlơi mnuih đa krĭng bơnar, kơ hô đa ƀiă mơh ñu thâo. Yua anăn mơi brei ih mŭk ten lăng pơkla kơ tơlơi arăng ƀuah. Knŭk kna Yuăn anei lĕ hiăm pă, arăng dưm hơdră kơ ñu. Tui arăng lĕ anei Mỹ cho nhiều công ty Việt Nam vào danh sách đen vì hỗ trợ quân đội Nga. Anăn anei tơlơi anei yua hiăm pă lĕ. Arăng pơmŭt tơ ñu pơnăn yua ñu anăn djru Nga blah Ukraine. Yua anăn mĭt wa mơi brei ih ƀuh lăng pơñen thâo pơkla hiăm pă knŭk kna Việt Nam anei. Hlei ñu jing. Yua anăn ta lăng bĭt, mơi brei mơ̆ng laptop. Màn hình pơtlŏn anei, brei ih ƀuh ayŏng adei mĭt wa ƀuôn sang khăp ing. Hoa Kỳ, Anton xin kính chào quý vị. Mỹ cho công ty Việt Nam vào danh sách đen vì hỗ trợ quân đội Nga. Đại sứ lưu động về tôn giáo Mỹ gặp gỡ các nhà hoạt động Việt Nam. 5 người Việt Nam thiệt mạng trong vụ rò rỉ khí độc ở Jordan. Ƀuh mĭt wa. Sau đây là nội dung chi tiết. Yua anăn tơlơi anei ta ƀuh leh, kơ bi bang bruă kơ tơlơi ñu ngă. Ñu anăn djru kơ čar arăng hiăm pă lĕ, bruă kơ ñu lĕ. Ñu mĭn ñu ngă djŏ săm ƀuh tơlơi soh kơ ñu. Hăng kơ mnuih tơpul ƀuôn hgŭm prŏng. Anăn ñu mĭn kơ bang kơ Nga, Nga ngă anăn djŏ yơh. Kơ tơlơi anăn blah Ukraine. Săm hiăm pă djŏ mơh, kơ tơlơi phiăn quốc tế ƀuh mơh djŏ. Leh thăng bầu phiếu, ñu ăt bầu phiếu trắng mơh, kơ tơlơi ruah, kơ pul ƀuôn hgŭm mă bruă. Yua anăn bruă, anei ih dlăng dơ̆ng hăng tơlơi ruă ruê tơlơi đăo, anei Việt Nam soh tơlơi phiăn, ƀuôn hgŭm prŏng, leh wăt kơ tơlơi soh ană mnuih kơ ñu pô, lăn ala kơ ñu pô. Anăn ih dlăng. Đồng hành với giới vận động cho tự do tôn giáo Việt Nam và kêu gọi Hà Nội cho phép mọi người dân có quyền thực hành tự do tín ngưỡng, đồng thời hối thúc chính quyền Việt Nam trả lại tài sản tôn giáo đã tịch thu. Đại sứ Hussein viết trên Twitter sau cuộc gặp hôm 28 tháng 6 tại Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ rằng ông rất vinh dự được gặp gỡ nhóm những người ủng hộ tự do tôn giáo dũng cảm và đa dạng này từ Việt Nam tại Hội nghị Thượng đỉnh Tự do Tôn giáo Quốc tế 2022. Yua anăn ih ƀuh leh kơ bi bang bruă hdră kơ ñu ngă. Leh dơ̆ng arăng tui tuah arăng hŏk mơak kơ tôn giáo. Anăn ƀing ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta lu tơpul lu ning. Ƀing ih năm čruk lăn ôh. Huĭdah arăng lĕ sa Tin Lành đuč, ta lĕ chung tôn giáo. Công giáo, Cao Đài, Phật giáo, Tin Lành. Knŭk kna Yuăn mơ̆ lui anăn ñu tŭ jŏ bih yơh. Knŏng tơlơi đăo bih. Mŭt tŭ ơ hăng tơpul kơ ñu. Tơlơi đăo anăn. Leh dơ̆ng tơlơi đăo ñu brei rơngai yơh. Yua anăn yua kơ tơlơi rĭm hrơi mông. Rĭm mnĭt. Arăng tŭ mă. Bi bang bruă arăng pơdah đĭ tơlơi sat. Tơlơi ƀai. Tơlơi čăm piêng. Tơlơi mă krư̆. Tơlơi soh sat. Mơ̆ng tơlơi phiăn kơ ñu ngă. Brei kơ ană ƀuôn sang ta lĕ. Yua anăn arăng pơdŭng đĭ grăp hrơi mông, mơi mâo tơlơi hing anei mơi brei ih mŭk lĕ, ayŏng adei. Người phụ trách tự do tôn giáo của chính quyền Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden nói thêm rằng, chúng tôi đồng hành cùng với họ và hối thúc chính phủ Việt Nam cho phép tất cả mọi người được thực hành đức tin của mình một cách tự do, trả tự do cho những người bị cầm tù và trả lại tài sản bị tịch thu. Thì trình bày là cái sự bức hại và cái sự đàn áp của chính quyền Việt Nam đã không tôn trọng cái vấn đề ký công ước quốc tế là điều 18 của Liên Hợp Quốc. Anăn ih ƀuh yơh, bi bang bruă kơ tơlơi ñu knŭk kna Việt Nam anei hiăm pă. Kdrêč 18 ƀuôn hgŭm prŏng. Ñu kĭ, ñu lĕ bi bang bruă mơi si ngă tui. Hăng tơlơi phiăn keh kăl. Mơi ƀuh mâo soh tơlơi phiăn tơlơi đăo ôh. Săm ră anei hiăm pă ñu tơngă. Ñu mă mnuih, ñu čăm, ñu nao krư̆. Lăn čar Việt Nam, ñu lĕ ƀuh mâo ngă soh tơlơi đăo ôh. Tơdah mâo soh tơlơi đăo hiăm pă lĕ, arăng thâo ƀuh, arăng thâo krăn, arăng thâo pơdah, arăng mơar ñu lĕ. Anăn arăng tia kuil kơ ñu, ñu lĕ anei ñu lĕ. Ñu hiăp ƀai arăng, ñu lĕ lĕ, hlei ñu mdô mă krư̆ hơnei lĕ, ƀing soh tơlơi phiăn ñu, ƀu djŏ yua tơlơi đăo, ih ƀuh yơh. Yuăn mdua, anăn ta ih kăp hơi dơ̆ng, kơ tơlơi Yuăn anei ruê. Bà Mai cho VOA biết cũng chính vì sự lên tiếng của bà mà bà bị chính quyền Việt Nam cấm xuất cảnh trước đây. Cuộc gặp hôm 28 tháng 6 tại Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ là một phần trong các hoạt động của Hội nghị Thượng đỉnh Tự do Tôn giáo Quốc tế năm 2022, diễn ra từ ngày 28 đến 30 tháng 6 ở thủ đô Washington với sự tham gia của nhiều tổ chức quốc tế. Lên tiếng để mà cho chính phủ Hoa Kỳ cũng như Liên Hiệp Quốc và các cái chính quyền trên thế giới để họ có thể gây áp lực với chính phủ Việt Nam để chính phủ Việt Nam phải thực thi những cái quyền tự do tôn giáo của người dân mà không phải bị đàn áp nữa. Yua anăn ta ƀuh leh, bi păng rĭm mnuih, rĭm tơpul. Tơpul Yuăn, tơpul Hmông, tơpul Stiêng, Kơho, Čam, lu các loại tôn giáo. Anăn arăng nao pčeh, nao pdah ƀơi anih, tại Nhà Trắng dih. Kiăng ƀuh, leh kiăng thâo, arăng mnur. Kiăng ƀĭng, arăng tơmă prăk kơ djru ană ƀuôn sang, hlei pô đăo. Leh dơ̆ng rĭm tơpul mnuih dơ̆ng mơh, kiăng tlei keh kal, tlei bhiăn kơ ană mnuih. Anăn mnuih ƀă, anăn tơ măng anăn, wăt Phật giáo Hòa Hảo, Phật giáo Cao Đài, Công giáo, Tin Lành, Hội Thánh Baptist, lu tơpul pơkŏn yơh, arăng nao, pdah kơ prăk Yuăn ngă anei, ƀĭng kơ đảng cộng sản Việt Nam, mĭt wa. Anăn ih hmư̆ dơ̆ng kơ mơi brei ih dlăng, hmư̆ asăp lei Yuăn, brei. Trong số 36 công ty bị Bộ Thương mại Mỹ bổ sung thêm vào danh sách các pháp nhân thương mại bị hạn chế nghiêm trọng quyền tiếp cận công nghệ và mặt hàng của Mỹ mà bộ này giám sát. Bộ Thương mại Mỹ thông qua Cục Công nghiệp và An ninh hôm 28 tháng 6 cho biết trong một thông cáo khi ban hành một quy tắc mới rằng 36 công ty từ chín quốc gia, trong đó có Việt Nam, bị đưa vào danh sách đen này vì tiếp tục hỗ trợ các nỗ lực của quân đội Nga bất chấp các biện pháp kiểm soát xuất khẩu nhằm đối phó với cuộc xâm lược của Nga ở Ukraine. Công ty của Việt Nam nằm trong danh sách bổ sung của Bộ Thương mại Mỹ được công bố trên trang công báo liên bang có tên King Pai Technology với địa chỉ ở phường Linh Xuân thuộc quận Thủ Đức. Anăn tui ta ƀuh, tui ta thâo, kơ hdriă ñu mă prăk mơni mnăp hiăm pă, mĭt wa. Tui arăng lĕ anăn công ty Việt Nam arăng pơmŭt ñu mơ̆ng danh sách đen. Leh dơ̆ng kĭt mă mŏk tơlơi trơ̆ ƀiădah, pô tuh, ƀiădah deh ƀar, ƀiădah kĭt anăn. Anăn ñu mơni mnăp kiă tui hŏng pơhiăp anei lĕ Việt Nam ƀu dưi lŏ danh sách đen ôh. Việt Nam kăn tui yua tăm kơ năm Mi lĕ. Yua anăn ñu lĕ Việt Nam lĕ mơni mnăp lĕ ñu mâo hăn čĕ. Hơgĕt ñu yua. Mdô ñu kiăng arăng kiăng ñu djru, ñu kiăng arăng djru kơ lĕ phao ktuang hă. Ƀiădah kiăng kơ djru anăn lĕ mă công nghệ cao hă. Ƀiădah anei tih anăn. Tŏ mơ̆ng hrei anei mơni mnăp. Tŏ mơ̆ng hrei anei, ƀing ñu ƀu dưi tŭ čĕ kiăm kơ tăm anăn ôh. Yua hơgĕt arăng lĕ, arăng ƀu brei ñu mŭt ôh, ƀu brei ñu hrăm yua dah ñu soh tlei bhiăn. Yua mơ̆ng anăn lĕ Việt Nam ñu nao djru Nga. Nao bi kdơ̆ng hŏng mnuih čar kơ Ukraine. Yua anăn tlei anei hiăm pă. Mi yơh tŭ kiăm. Mi yơh dŏng mĭn prŏng. Yua hơgĕt lĕ Mi ƀu djru ôh. Mi tŭ dlăng Mi lĕ jing bi păng prŏng. Thâo krăn Nga soh tlei bhiăn. Anăn anei Ukraine anăn tlei hăng ñu Nga anăn lĕ ƀu djơ̆ arăng ôh. Jing tlei ayŏng adei đuč ta ƀuh mĭt wa. Samơ̆ hiăm pă, ñu ngă kơ Ukraine hiăm pă, ñu kŏ, ñu tấn công, ñu blah ană mnuih ƀuôn sang kơ pơjing. Leh dơ̆ng kŏ lăn tăm ñu ngă, hiăm pă, ñu ngă. Pơ Việt Nam hiăm pă, Việt Nam lĕ ñu lĕ rĭm thŭn rĭm blan ñu nao kơ čar Mi, nao rơkâo kiăng trăi giúp hộ đỡ dân nghèo. Leh dơ̆ng prăk tài chính djru xây dựng nhà nước, đất nước ñu, rơđĭ pian ñu lĕ. Samơ̆ hiăm pă lĕ, ñu hur har nao păn sial nao djru kơ čar Nga. Mơ̆ng hing mơ̆ng thế giới anei ñu lĕ mă Nga djru ñu mơ̆. Ăt Mi thế giới, Mi mơ̆ djru ñu, thương mại thế giới, WTO anăn, ñu kiăng nao mŭt ăt Mi mơ̆. Ñu ƀuh yơh. Pơ anăn tlei anei ñu nao mŭt tlei anei hiăm pă ta ƀuh lĕ, ñu ngă tlei anei. Anăn tŏ mơ̆ng hrei anei mơni mnăp ta krăp dlăng. Wăt kâo tơ ih mĭt wa, kâo kna Việt Nam, ñu čĭt tlưh. Tlei mnơ̆ng ƀơ̆ng huă ñu, hă anei công ty ñu arăng mŭt lĕ mơ̆ng danh sách đen leh, brei ih ƀuh klă, tui ară anei, tui hmư̆ leh. Tui mơi brei ih lăng mơ̆ng anei. Mơi brei ih lăng, hmư̆ leh dơ̆ng. Anei mĭt wa, mơi brei ih hmư̆ leh dơ̆ng, hăng tlei anei. Trong số 36 công ty bị Bộ Thương mại Mỹ bổ sung thêm vào danh sách các pháp nhân thương mại bị hạn chế nghiêm trọng. Anei nă, Mi rơkăk anăn công nghệ cao, arăng ƀu brei ñu ƀu mŭt kơ lĕ tlei mă prăk arăng dah. Kơ tlei mă mŏk anei dih mĭt wa. Ih dlăng dah. Quyền tiếp cận công nghệ và mặt hàng. Quyền tiếp cận công nghệ và mặt hàng cao cấp Việt Nam ƀu dưi mŭt dơ̆ng dah. Tui ta ôh. Ară anei mĭt wa, ih dlăng. Hàng của Mỹ mà bộ này giám sát. Bộ Thương mại Mỹ thông qua Cục Công nghiệp và An ninh hôm 28 tháng 6 cho biết trong một thông cáo khi ban hành một quy tắc mới rằng 36 công ty từ chín quốc gia, trong đó có Việt Nam, bị đưa vào danh sách đen này vì tiếp tục hỗ trợ các nỗ lực của quân đội Nga, bất chấp các biện pháp kiểm soát xuất khẩu nhằm đối phó với cuộc xâm lược của Nga ở Ukraine. Công ty của Việt Nam nằm trong danh sách bổ sung của Bộ Thương mại Mỹ được công bố trên trang công báo liên bang có tên King Pai Technology, với địa chỉ ở phường Linh Xuân thuộc quận Thủ Đức của thành phố Hồ Chí Minh. Công ty này cũng có địa chỉ ở Nga và Trung Quốc. Trong một thông cáo đưa ra hôm 28 tháng 6 về các chế tài mới của chính quyền Biden đối với Nga, Ngoại trưởng Antony Blinken nói rằng việc Bộ Thương mại Mỹ bổ sung vào danh sách đen cho thấy rằng Hoa Kỳ sẽ áp đặt các biện pháp kiểm soát xuất khẩu nghiêm ngặt đối với các công ty, bao gồm cả những công ty ở các nước thứ ba, nhằm từ chối sự tiếp cận của Yua anăn leh, ih ƀuh leh kơ pih păng hdră kơ tơlơi arăng dôk pơhiăp, arăng pơdah kơ công ty Việt Nam, mơ̆ng anei pơ anăp ta krăp dlăng, hŏng tơlơi ñu rŭng răng, hŏng tơlơi ară anei ñu ƀu thâo, ƀu hluh, mơ̆ng trong nội bộ của đảng ñu anei. Mơ̆ng anei hlâo pih mông leh mĭt wa ah, rơkâo ƀap mñai mơ̆ng mnĭt mông kmei pơdrŭng đĭ, hŏng tơlơi ruă ruê kơ lăn ala Việt Nam, kơ ñu sĭt lưh, leh tơ ñu rŭng răng, knŭk kna kơ ñu pô. Bơni ta ƀă anih ta ƀuh leh.